Yế lảy phút đa cơm con này mà. Lảy đa. Hia. Hia. Ăn ꞌva ꞌchớ đi ꞌcóng chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng ꞌva ꞌchớ đi chắc đi xếp ꞌhướn chia ăn bơ măn. ꞌHướn păn pay so ao bố đúng sung thơ. ꞌChớ nơ thơ bản đắc ꞌcọ ꞌmá ꞌchoi dưa ꞌtẹ đo sú ma. Ơi, ăn đi chắc thơ ai diêm mai. Thơ ôi, ꞌtô thơ chắng bát, ꞌnhá ꞌmá bắn sáu hẹn cơn đế. Thơ chắng ꞌtẹ đo ꞌmá ꞌtẹ sưng dua cơn đế, ꞌmá hiếng pay tơ. Bắn ꞌva bác pay tơ, pên ngắm hàng pa, ꞌtẹ đo ꞌmá nưa pên ꞌva anh sắt sai. Ăn ꞌva ꞌchớ đi bóng khinh pin ꞌngớn ꞌcọ bang, ꞌtẹ đo bác tưng khang, sư ꞌháu ꞌcọ đeo. ꞌChớ ꞌnặn ꞌcóng chảu ꞌhướn ꞌcóng chảu ꞌchưa khảu, ꞌmá phán ꞌtẹ đo, sai phán khảu ꞌmá khên. Chắng au sai đến khảu, ꞌmá nhom, ꞌva hiếng pay tơ, ꞌtô pên ꞌmá khưa, ꞌtẹ đo, ꞌva hiếng ꞌmá nưa, ꞌtô pên ꞌmá keng. Tẳng bón leng cang ꞌtẹ ꞌnôm ón ꞌtẹ đo sung ơi. Ơi, xin ꞌtẹ đo là gai sai chắng. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn đế, ꞌcóng chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng bê au bỉ sau ꞌhê ꞌmá có sẽ cón lên ư bỉ sau ꞌmá lăng. Hên ꞌtô bỉ sam sứp ꞌsốn căn khửn. ꞌChớ ꞌnặn hên ꞌtô ta bến kiểu, ꞌhiếu ꞌhiếu xa ꞌhang đeo tốc chưa ꞌmá đe ꞌvới ta bến kiểu, ꞌhiếu ꞌhiếu xa đeo căm xe đo. ꞌChớ ꞌnặn ꞌcóng chảu ꞌhướn ꞌcọ ꞌchớ bày ꞌtô phung can, ꞌmá ꞌtẹ đo pay bắn cắp ꞌpi ꞌnọng. ꞌChớ ꞌnặn khảu ꞌpi ꞌnọng ꞌchớ ꞌmá ꞌchọ súp dưa ꞌmá ꞌhặn đo. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn chắng au bỉ sau ꞌhê khửn cón ꞌtẹ đo bỉ sau ꞌhóng ꞌmá măng bỉ sam sắp ꞌsốn căn khửn. Ăn ꞌva ꞌpứng thanh niên bố đúng phung thơ suối khửn tó mông chép điêm pán khóa nhắc nưng. Nhắc nưng đấy. ꞌChớ ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ꞌchớ bản lắc ꞌtẹ ꞌmá ꞌchoi ꞌdệt lay ꞌtẹ đo ꞌpéng chai ơi, ꞌmen ꞌtẹ đo là gai sai chắng. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ơi, đúc ta đúc tang cay, ꞌmá ꞌchoi ꞌdệt tang ꞌtẹ đo, phung cú cú bà, ꞌpi ꞌnọng khửn tó nải ꞌháu ꞌtẹ đo. Kháo nưng ꞌmứa mốt thử ꞌhêng nghiên, bố đung phung doi, suối chắng ꞌlẹ khửn mốt ngỏi, chép điêm pan. Chắng ꞌhứa đeng ꞌpính ꞌtẹ đô, đeng ꞌpính pan, bó tóng bươn cầu. ꞌCọ chắng ꞌlẹ hổm săng pí mè mèn, ꞌtẹ đô ế hổm săng khén đông la tàu, nhà ư ꞌtẹ đô. ꞌChớ ꞌnặn chắng au đi đếc khửn ꞌmá ꞌhụ khửn đi nả, ꞌchái ơi thảu, é bày ꞌmứa hỏng. Bung ꞌcắn bày sáng ưa, ꞌtẹ đô ế, bung ꞌcọ bày sáng tờ. Hên tô nong ꞌpéng, khửn mê điêu đi au chia, ꞌmá chăm sớ lai, ꞌtẹ đô ế, ꞌmắn ꞌcọ lai sủi căn ái sạt, là ꞌmới pay, cháy ꞌmới pên mười. ꞌMới mốt ải, kéng đong ꞌháu đi ꞌmá thong ꞌtẹ đô, ꞌpéng chai ơi. Ôi, ꞌmen điêu là ꞌmen điêu. Ôi ơi, đi ꞌmới tô bản, ꞌpi ꞌnọng ꞌchớ bản đắc ꞌcọ ꞌmá ꞌcứn đế, hên tô đúng kéng, ao kéng a, su cốn ꞌcọ ꞌmá nô là. ꞌMá ꞌmen ꞌmá muôn ơ là, điêu ꞌnọng kin tu ꞌná hắp pa ꞌtẹ đô, ꞌpéng chai ơi. Ôi, ꞌmen điêu là ꞌmen ló, cái nô. Đảy đéo ꞌcọ ꞌtọ. Đảy đéo. ꞌMen ló đéo đảy đéo. Đảy đéo. Sội lay nó đéo thôi. Cứ tài rồi. Ôi. ꞌMen ló đéo, ꞌmen ló đéo. Lay nó đéo, ꞌpá, ꞌcọ ꞌmen. Ngồi nhòm ꞌmá cái à? Cái đầu có cái bát chai sướng, cô đeo, cô đeo, cô chứ khắp đây, cái đây nó. Đấy. Hả? Cô Duyên đi, cô Duyên đi. Em Duyên đi. Em Duyên đi. Mày, nếu mà nhón lên là mất cái giả là mẹ nào. Phải đâu. Ổ mày hổ măn nó thấy, mà còn nhón bao đâu. Hay à, xin lỗi mà ꞌpi ꞌnọng ꞌchu ꞌcốn nữa. Bài khắp mày nữa rồi. ꞌMí ꞌchư là bài khắp khả khóa ꞌhướn, khả ꞌhướn báu ꞌsịn ꞌnị nả, ꞌpi ꞌnọng tỏn ꞌphắng. Khắp ăn pên ꞌmướng pên ăn ꞌmuôn ꞌmuôn ꞌhứ ꞌpi ꞌnọng thông cảm thì ꞌmắn ꞌcọ ké ꞌcốn ꞌlẹo khắp ꞌchư ꞌmuôn ꞌnị lo. Khắp ăn ꞌhứ ꞌháu ꞌcoi tỏn ꞌphắng ꞌnị ꞌnọng. Ai khắp khóa ꞌhướn tỏn ꞌnị. Ăn ꞌnị nả đa sai a. Ôi, cón ꞌchớ ꞌchí khắp đẻo, ꞌchái cắt so ꞌchí so tứn au đẳng, té ꞌchạu ꞌnhám cón cai ꞌmá, cón ꞌnớ khay đi nả. Ăn ꞌva ꞌchái ꞌcọ ꞌchí so ꞌtố té ꞌláng té lai, cón ꞌsướng chiếm tảu ꞌtố ꞌhọt lả, điêu ꞌnọng ꞌchớ cón cai ꞌmá té đo ꞌsúm ꞌlế. ꞌMá sương ꞌtẹ ꞌnị hả? Ôi, ăn ꞌva ꞌmưa ꞌsứ ꞌlế, ăn ꞌnị ống chảu ꞌhướn ꞌnị kin khảu. ꞌMưa ꞌsứ ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng đảy sếp ꞌngớn chia, ăn báu ꞌmắn ꞌmá té đu ꞌngớn păn ăn ꞌcoi. ꞌNgớn ꞌnọi báu sếp báu ꞌsáo ꞌmắn đô nả. Sai ơi, chắng đảy sếp ꞌsớ pê, ꞌpá thông pay, máư té đu, chắng đảy tảu, nhả ꞌngai pay sú ꞌchư quán phải háng, té đu. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng pay đưa ꞌcưa đảy, ꞌtếng ꞌcưa khẻo bang, ꞌcợn đế đi đưa khoan đảy, ꞌtếng khoan bang, dú té đu, đưa sú điêu đảy, ꞌtếng síu cốm ꞌchá, ꞌtếng ꞌmá khoan ꞌmá páo cốm cả. ꞌChớ ꞌnặn lả chắng tảu nhẳng nhải, ꞌcứn sú ꞌhướn khuôn té đo, ꞌsúm ư ơi, ꞌmen đo lả, ꞌmen đo, ꞌmen đo. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng ꞌva kin khảu, điêu báu đảy sú lai, té ố, kin ꞌnái kéng kin ꞌnái ꞌcọ báu đảy sú lai. Chắng đảy khắp ꞌpá nhớ khen iu, ꞌmá ꞌcợn đi nả, sai ơi, khoan tăm ꞌsứ ꞌhọi, ꞌva ꞌmá té đo. Chắng đảy đo ꞌnguội, ꞌmưa ꞌnị nhặt té đo, ơ, hên sắc tảu ꞌmá ꞌnị ꞌnón té đu, cai đu luông, pá cú đung quảng. Khăn ꞌva đo ꞌnguội, đa ải ꞌva ngóm hom ꞌmá té đo, ꞌsúm ư ơi, ꞌsịn té đo lả, ꞌhặc ơi, sai ꞌchớ hả. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ới, ống chảu ꞌhướn chắng ꞌvến ꞌmá kéng cai, ꞌmá té đảy, khay ꞌmá kéng phướng tảu. Chắng ꞌmá hên ꞌmạy tẳng a khả, ꞌcốn ꞌcọ ꞌva báu au, té đu ꞌmạy tai sống chi phả, ꞌcọ chắng ꞌva báu au. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn chắng đảy pên ꞌmá kéng cai, ꞌmá té đảy, khay ꞌmá kéng phướng tảu. Chắng ꞌmá hên tủn ꞌhinh nháư báu phuông té đu, tủn ꞌhinh đuông báu sỏi. Lé cốc pên ꞌlắm ꞌlái ꞌcợn đé, đé pay pên ꞌlắm đuông. Ngả ꞌnưng ꞌchí pay sang té đu, ngả ꞌnưng khang pay muối. Ngả ꞌnưng suối pay phuốp pay ꞌláo té đo, ꞌsúm ư ơi, ꞌsịn té đo lả, ꞌhặc ơi, sai ꞌchớ hả. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ới, ống chảu ꞌhướn chắng thót pá, cốm căm lốc thang, té đu, khoan cốm bang khảu hẳn. ꞌChớ ꞌnặn hẳn, ꞌmạy té thứ tảu hẳn sai, ꞌchớ ꞌngai chắng hắc té đu, ꞌchớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng đảy tắt au ꞌmạy ꞌlắm cốm, ꞌmá ꞌdệt ꞌchớ té đảy, đông ꞌnị chắng té hốc thớ nả, nả tẳng chắng té ꞌsáo hốc phớn. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng au ꞌmá ꞌcưa khảu, ꞌmá tắt té đu, ꞌmá tắt khảu, ꞌmá sín. Ăn ꞌva sín cang cốc ꞌcọ đông ꞌcợn đé, sín cang ꞌlắm ꞌcọ đeo. Tó ꞌmạy cốm cốc ꞌlắm quen, té đu khen khoác chón, cang ꞌlắm báu pôn. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn chắng ꞌcứn suốn ha dảo. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn chắng đảy pay ꞌvạy tó pông đan ꞌmá té đo, ꞌsúm ư ơi, ꞌsịn té lả, ꞌhặc ơi, sai ꞌchớ hả. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ới, chắng đảy pay bản cắp ống trưởng bản, té ú ống trưởng bản, ꞌhặc té ꞌchư ꞌva quán đi ꞌmá té đo. Chắng pay bản au ꞌmú ꞌlung sung bản. ꞌchớ ꞌnặn chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌchắng ꞌmá ꞌtoi ꞌcọ ꞌtẹ ꞌố ꞌchớ ꞌnặn ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng đảy tắt au cốm ꞌmá ꞌdệt lắc ꞌtẹ đảy, tắt au ꞌmạy ꞌlắm lắc ꞌmá ꞌdệt hang. Chắng đảy cú ꞌmạy sáư tô ꞌtẹ đu, ꞌnhó ꞌmạy sáư hang. ꞌChớ ꞌnặn lai ꞌmưa ꞌnhó chắng quên ꞌtẹ đu đa. Sai ơi, lai quên ꞌnhó chắng đảy ꞌmạy quên hang, chắng ꞌcứn táo ha ꞌhướn ꞌtẹ đu. Súm ơi, lai ơi, săng ꞌtẹ đu ꞌnặn ꞌnớ. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ơi, ống chảu ꞌhướn bết pu đeo, ống chảu ꞌhướn chắng ꞌmưa ꞌmá ꞌtẹ đu. Chắng đảy bét ꞌcọ hỏi, góp đảy ꞌmáng khua, ꞌmưa ꞌtẹ đảy, góp bét ꞌcọ hỏi, ꞌmáng khua ꞌmáng sai. Chắng au ꞌtếng ꞌmá ꞌlạp ꞌpứng ꞌmá vít ꞌtẹ đu, ti ꞌcốn hơng ꞌhóm ꞌpháy ꞌcợn đế, ꞌpi ꞌnặn ꞌmắn ꞌhọt ꞌmạy, ꞌmá ꞌtẹ đu. ꞌHọt ꞌmạy đeo, chắng tẳng ꞌhóm đuối hả ꞌhéng, ꞌchớ ꞌnặn ꞌngai pông ꞌvạy. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng đảy tắt au ꞌmạy ꞌlắm cốm ꞌmá ꞌdệt chót ꞌtẹ đu, chắng au than khá lo ꞌmá tăm. ꞌChớ ꞌnặn chắng au than khá lo ꞌmá pun, sai ꞌpía pun ꞌmá ꞌnhọm. Chụp sai ꞌpía cớng hỏm, ꞌnhọm sai ꞌpía cớng ꞌnịn ꞌtẹ đu. Súm ơi, sính ꞌtẹ đu la, ha ơi, sai ꞌchớ ꞌnặn. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌpía ꞌmạy đeo, ꞌpía ꞌtẹ cốc pay pay, ꞌmạy chắng ꞌnặn lai pên ꞌpía ꞌtẹ đu. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn chắng au ꞌmá ꞌcưa khảu ꞌmá ꞌnặm, sáư lai ꞌtẹ đu, ꞌchớ cang sai, pá đông chao cha ủ. Pá mết chao đeo, ꞌmạy chắng lốc thong lai ꞌtẹ đu, pá mết sai, ꞌmạy chắng lốc ꞌnặm hang. ꞌCọ ꞌnhớ sảng ꞌlạ ꞌvạy, ꞌcốn ꞌlán phán phán, ꞌcợn đế, hưng ꞌmá ꞌnán phá cang, ꞌcọ lông pên sửa. ꞌCọ máư sửa ꞌlạ ꞌvạy, ꞌmạy nai sia ꞌlắm ꞌtẹ đu. Súm ơi, sính ꞌtẹ đu la, ha ơi, sai ꞌcọ ꞌnặn. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ê, chắng pên ꞌna tẳng, ꞌsáo phôn ꞌmạy pát ꞌtẹ đu, pát sáư ꞌcọ bang, ꞌtẹ đu, pát pin khang, cứ ꞌháu ꞌcọ đeo. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn chắng đảy tót hang, ꞌvạy ꞌnớ pá cả hang đông, máư ꞌtẹ đu, chắng đảy pá thủng, ꞌcứn sú ꞌhướn ha dảo. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng đảy pay ꞌvạy, tó ꞌcọ hông can, bát ꞌcợn đế, pay bát cắp ꞌpi ꞌnọng, huyện tó chảu, ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ꞌchoi dốc sửa máư hăn đu. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng đảy tắt au ꞌmạy ꞌlắm cốm ꞌmá ꞌdệt cán ꞌtẹ đu, tắt au pó khổ san, ꞌmá ꞌdệt pó đói cá chiêu. Tẳng cốc ơ pên sai ꞌtẹ đu la, sai ơi, tẳng bài sa sí sai quài, nẳng ꞌvắn ꞌmá phao. ꞌChớ ꞌnặn ꞌchớ đảy thông nả, ꞌmá sú ải ꞌtẹ đu, ꞌpéng sai ơi. Ôi, sính ꞌtẹ la, ha ơi, sai ꞌchớ. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌnặn ê, chắng đảy quài nả, ꞌmá sú ꞌlắm khuôn ꞌtẹ đu, đảy ꞌnịn ꞌnặn ꞌtẹ đu, chắng đảy chướng căn cha, ꞌcợn đế, đảy ꞌnịn ꞌna, chắng đảy chướng căn cha, ꞌquám ꞌmí sương ꞌnọi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌkí khỏi ꞌhọt ꞌtan ꞌná ꞌmắt ꞌtẹ đu la, sai ơi, ꞌkí kháo ꞌhọt ꞌtan bản. ꞌHọt bản đeo ꞌtan chắng ꞌtan, tham ống ꞌmạy đeo, thíp ống bón hảư đế, pông cang só đeo dản, ꞌtọ ꞌtan mang. Pông cang ꞌtan, chắng ꞌtọ ꞌtan khảm, chắng ꞌtọ khảm, pay bón hua sia ꞌnặn đu. Súm ơi, la ơi, săng ꞌtẹ đu. Ăn ꞌva ꞌchớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng ꞌva chăm nhà, ꞌnưng ꞌhướn ống đế ꞌcọ báu nả ꞌtẹ đu, chăm cá ꞌnưng ống ꞌcọ ꞌva báu ꞌdội. Báu ꞌtọ ꞌngọi đin ꞌchí ꞌmướng chảu suốn la sính ꞌtẹ, súm ơi. Ôi, ꞌmen đu la, ꞌmen đu. Ăn ꞌva ꞌchớ ꞌnặn ê, ống chảu ꞌhướn sau ꞌcọ chắng pay bát au đúng phung pá ꞌtẹ đu, ꞌnhó ꞌhọt chảu ꞌpi ꞌnọng sa hắc khuôn ꞌmá, khuôn ꞌmá pay tin đảy nả, táng ꞌhọt páng ꞌmự ꞌmá ꞌmen ꞌchớ đi ꞌnặn đu. Yến Lệ Phú Đà Cương con này này. Này ba. Hiền. Hiền. Ăn ꞌva ꞌchớ đi ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng ꞌva ꞌchớ đi, chắng đi sếp ứn chia ăn bơ măn. ꞌCứn păn pay ꞌsớ au ꞌmú ꞌlống sung thơ, ꞌchớ ꞌnặn thơ bản đắc ꞌcọ ꞌmá ꞌchoi dưa ꞌtẹ đo ꞌsúm ꞌmá. Ơi, ăn ꞌnị chắc ꞌchớ ai diêm lai. Thơ, ôi, ꞌto thơ chang bát, ꞌtẹ ꞌmá bác sau ꞌhẹn ꞌcứn đê. Thơ chang ꞌtẹ ꞌnặn ꞌmá ꞌtẹ sưng ꞌdua ꞌcứn đê, ꞌmá hiếng pay tở. Băn ba bác pay tở, pên ꞌnam hang pa, ꞌtẹ đảy, bác ꞌmá lửa, pên ba anh sắp sai. Ăn ba ꞌchớ đi bóng khinh binh ꞌcọ bang, ꞌtẹ đảy, bác phung khăm, sư ꞌháu ꞌcọ đeo. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcóng chảu ꞌchưa khảu ꞌmá phán ꞌtẹ đu, sai phán khảu ꞌmá khên. Chắng au sai đến khảu ꞌmá nhom, ꞌmá hiếng pay tở, ꞌto ꞌmí mắc khưa, ꞌtẹ đảy, ꞌmá hiếng ꞌmá lửa, ꞌto ꞌmí mắc keng. Tẳng bón leng cang ꞌtẹ ꞌnôm ón ꞌtẹ đo ꞌsúm ꞌmá. Ơi, xin ꞌtẹ đo là gai sai chang. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn đê, ống chảu ꞌhướn ꞌcọ chắng ꞌvẹ au ꞌvị sau ꞌhê ꞌmá có ꞌsẹ cón đê ꞌnớ, ꞌvị sau ꞌhọt ꞌmá lăng. Hên ꞌto ꞌvị sam sứp ꞌsốn căn khửn. ꞌChớ ꞌnặn hên ꞌto ta ꞌvến kiẻo, ꞌhiếu ꞌhiếu sa hang đeo tốc chưa ꞌmá đê ꞌvới, ta ꞌvến kiẻo, ꞌhiếu ꞌhiếu sa đeo ꞌcắm sia đo. ꞌChớ ꞌnặn ống chảu ꞌhướn ꞌcọ ꞌchớ ꞌnị pay vảy ꞌto phung can ꞌmá ꞌtẹ đảy pay bát cắp ꞌpi ꞌnọng. ꞌChớ ꞌnặn khảu ꞌpi ꞌnọng ꞌchọ ꞌmá ꞌchọ súp dưa ꞌmá ꞌhặn đo. ꞌChớ ꞌnặn chắng au ꞌvị sau ꞌhê khửn cón ꞌtẹ đu, ꞌvị sau ꞌhọt ꞌmá lăng, ꞌvị sam sắp ꞌsốn căn khửn. Ăn ba ꞌpứng thanh niên ꞌmú ꞌlống sung thơ, ꞌsúm ꞌmá khửn tó mông chép ꞌliêm păn khóa ꞌnhắng ꞌnưng. ꞌNhắng ꞌnưng ꞌnị. ꞌChớ ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ꞌmú bản lắc ꞌtẹ ꞌmá ꞌchoi đảy lai ꞌtẹ đo ꞌpéng ꞌchái ơi. Mên ꞌtẹ đo là gai sai chang. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ới, đúc ta đúc táng cay, ꞌmá ꞌchoi đảy táng ꞌtẹ đu, phung cú cú bà, ꞌpi ꞌnọng khửn tó nải ꞌháo ꞌtẹ đo. Kháo ꞌnưng ꞌmứa mốt thử ꞌhêng nghiên, ꞌmú ꞌlống phung doi, ꞌsúm ơi, chắng đảy khửn ꞌmú ꞌngọi, chép ꞌliêm păn. Chắng ꞌhứa đeng ꞌpính ꞌtẹ đu, đeng ꞌpính păn, bó tóng bươn cảu. ꞌCọ chắng đảy hổm sắng pí me men, ꞌtẹ đảy hổm sắng khén đông la tảu, nhà ư ꞌtẹ đo. ꞌChớ ꞌnặn chắng au đi đếc khửn ꞌmá ꞌhụ ꞌcứn đê nả, ꞌchái ơi, thảu é ꞌvạy ꞌmứa hỏng. Bung ꞌcắn ꞌvạy sán ưa, ꞌtẹ đảy bung ꞌcọ ꞌvạy sán tảu. Hên ꞌto ꞌnọng ꞌpéng phủ ꞌme điêu ꞌnị au ꞌchựa ꞌmá chăm sáư lai ꞌtẹ đảy, ꞌmắn ꞌcọ lai sửa căn ꞌnái săn, ꞌla ꞌmới pay sáư ꞌmới pên ꞌmới. ꞌMới mốt ải kéng ꞌnọng ꞌháu đi ꞌmá thỏng ꞌtẹ đo ꞌpéng ꞌchái ơi. Ôi, mên điêu là mên điêu. Ôi ơi, ꞌnị ꞌmới ꞌto bản, ꞌpi ꞌnọng ꞌto bản đắc ꞌcọ ꞌmá ꞌcứn đê, hên ꞌto ꞌlống kéng ao kéng a, su ꞌcốn ꞌcọ ꞌmá ꞌnọ là. ꞌMá mên ꞌmá muôn ơ là, điêu ꞌnọng kin tu ꞌná hắp pa ꞌtẹ đo ꞌpéng ꞌchái ơi. Mên điêu là mên lo, cái lo. Đảy đắc